Hi, sophai kha da go ningbo? Om. Ne khamlai eraha, jini la ningbo phai kha da goron mani? Om, phaima ning nang kha. Baoba je ili din jonma nangba, bo basain khe dini jamsori hanang. Ha? Om, ode naima bo mijingba. Message ha ili bring bayaba. Rogong habo, oli ning bring raodu na bring raoya? Crowds mani bangbi mo, thikhabo ning khe nuhi blao thalang lakha. Jama ning de oli ning. Oi, khnasang. Khnadu, thisang. Ning gulap khim hamjaodu? Gabang ning hamjaodu. Ang gulap khim riphunang nini. Riphudu ribade. Thikhabo ang lahanang na lahayabo? Oli baohi ning ang labuya. Ai, ningbo Khasring, gibir suse. Gibir subani ning labudu khim nini rimani. Hai, gibi jang ning labudu na? Ang lonya, ang thangma kha, late jakha gabang ning. Oi jon, jonsang. Happy Rose Day. Ha? OMG, happy Rose Day. Ang thangma kha de. Dakhna goron masta, eraha ibu jaga ha, 8 o'clock ha. Dai goron nang. Gibi. Gibi. Ning khe jonba 30 minutes pura jalang lakha Khasring. Ar ning jabukha duha se phaiba. Acha, ning ang khe eraha nani longhaba? Oli ning goron mani. Ode ning mithiya, dini nadi? Dini nadi mane? Ning mithiya? Mithiya. Dini propose day se da, Khasaindi. Propose day, acha, obani? Ning nangjaoya na? Ang khe bo sereba propose khlai khade hamnangmu baohi. Nangjaoladu mu. Thikhabo, ang iliyaba subung khe nangjaodu. Nalaibo, ang khe sining hamjao giniyaba. Nalaibo, ang khe sining wainso giniyaba. Boni khrip kharmin ha, ang sining ang, Khasring lai. Okay, niyade ang thangnangkho. 1 minute. Nathba Khasring. Om, om, gibi sru bo ning ning. Gibi. अब तो मेरा दिल जागे ना सोता है, क्या करूँ हाय।